Enggo seh tenah kerja ibanndu man kami ras mami sada jabu, subuk ras turangndu kerina. Bas kami si ngalo perkempun. Jadi, tuhu-tuhu malem ate kami, ras banci ka kami seh i jenda kerna sehat ban Tuhan. Jadi, sikataken bujur lebe man Tuhan sekali nari. Jage man sukut Karo mergana pe, bujur ning kami man bandu, kerna dah kam undangen enda, ade si biasana radu tedis kita arah kam min, tapi sekalenda ola kam megelut kerina sukut Karo mergana, bagenda kam kepe tempas ingan kundul sekalenda, man Undalo Kersik, man permen kami Chandra, man Herman kerina, anak kami Karo mergana si Kuta Rayat. Bujur ning kami lebe bandu. Ncege bujur ka ning kami sekali nari man Tegun Simpo, i ja kerna da kam enggo sehat kam kerina. Beru Keloko bere-bere kami, sehat kerina. Ncege kerna kam pejabuken kempu kami, Tuhan pagi si masu-masu nakku, gelah alu bage da kam gedang pagi perjabunna, malem ateta, gelah alu bage kai pagi surana, seh kerina ban Tuhan. Sue ras dahin-dahinna, simpari ras tuahi Tuhan ia ku segedang-gedang geluhna, e kap ning kami. Terlebih permen, kempu kami Tambar Malem S.Pd. Enggo jadi kam guru nakku, kempu. Enggo PNS, ma bage, njage kempu kami impalndu e gua enggo jadi PNS. Lenga, honor pe labo dalih tapi pagi mengabdi banci si pekena kerina administrasina. Adi kam manggo angkandu, ai jadi sajaren pagi kam ras impalndu e, kempu Bolang, gelah alu bage la kam seh pagi kerina sura-surandu e me ate kami. Sue ras toto kami man Tuhan, kam pagi berkelimpahan ban Tuhan bas dahinndu PNS, bage pe reh asil juma, asil ternak, asil usaha kai kerina. Tuahi Tuhan kam pagi, kempu Bolang, Tambar Malem, min ndai da kam, kam kalimbubu tapi kam sekalak, aras bapak ras mamak, enggo erkalimbubuken kami Karo mergana, Sitepu Badiken. E ning kami. Jadi, begem kuap ning kami man bandu, bere-bere kami, kam pe ersehatnalah kela i rumah, la kidah kuranan sekalenda jenda nakku. Kami ertoto man Tuhan ersehatna kela, Doktorandus Pinem ndai ma bage kela kami. Jadi kuakap pe bage me, Karo mergana pe sehat-sehat kerina, njage kalimbubu kami si pe Tambar Malem ndai, kerna turangku nina man bandu sehat ka kerina, njage anak beru kami pe Sembiring mergana Keloko watangna sehat kerina. Kai usahana banci tuahi Tuhan ia simpar kerina, sue ras usaha-usaha kerina. Kami pe bage ka si ngalo bere-bere, e Tuhan rusur nampati kami, em harapen kami. Akhiri kami kata enda, lit si nambahisa kaka kami ia kalimbubu tua permen kami, Tambar Malem.